Tor dal fogolâr, e par nape urle la buera con la vôs di un cjampaiâr. Ducj atents, cuiets, si scolta nestra nona che filant e nus conta che una volta, cence dî dulà nè cuant. Las strias dal Tencje. Il Tencje al è un mont che si cjata propit sora Çurçuvint e si lu jôt benon encja de strada che puarta in chel paîs. Insom dal Tencje a si pues jodi un gran biel prât sverdeant e propit aì a si cjata il prât plui famôs de Cjargna. Il so non al è il Plan des Strias e encja il Carducci a lu ricuarda intuna sô poesia. Dal non a podìn scomençâ a capî che chel prât a non è un semplice lûc erbôs, ma al è un puest particolâr e duncje a val la pena di provâ a capî parcè. Su chel prât a si conta che ogni not, ma soradut intes nots da joiba, las strias de Cjargna, in compagnia di dutas chês da l'Europa e soradut da l'Austria, smaneavin festins ed es passavin la not gjoldint la vita. Chês forestas es frontavin un lunc viaç par fâ chel tant ed es rivavin da ogni dontri, simpri di gnot e cun ogni sorta di mieç. Una e cavalcava una biela scova, un'ata e rivava a cjaval des neulas e chê atas es vegnivin a cjaval dal bec, il mascjo des cjaras. Apenas rivadas, chês feminas e si sintavin su pe jerba frescje ed e si contavin, ridint coma matas, las lôr aventuras. Una e diseva che veva fat plovi a selo suntuna femina che veva cjacarât mâl di jei. Un'ata e contava che veva mandât una schiria di pedoi sul cjâf di un om che no la veva saludada par strada. Un'ata incjamò e diseva che veva mandât una granda aria a sgjavedâ la sô vicina, che si mostrava simpri duta in gringula e a i faseva una rabia da diaul. E via cussì di chel pas. Piçui dispiets che no fasevin un gran mâl a nissun, ma che a lôr a davin una granda sodisfazion, parcè che dimostravin i lôr podês magjics. Finidas las confidenças, las sioras es començavin a mangjâ e bevi e lu fasevin a lunc, par oras, soradut il bevi. Finidas encja las libagjons, las strias si metevin a balâ ed es continuavin cussì par duta la not su chê jerba mulisita che cjareçava i lôr pîts nûts. E dapardut che la jerba e vegniva pescjada des balerinas es nassevin las rosas di mont, i zîs, i pestelacs, i mughets e dut il prât a era una gjonda pai vôi. Dut si svolgeva in plena not, ma dut encja al veva da finî prima dal campanon di Çurçuvint, ch'al sunàs l'Ave Maria. Una not però una di lôr, propit chê che era rivada de Russie, e veva mandât jù pal glotidôr un pô massa di alcol, e rivada l'ora di cjapâ la strada di cjasa e no rivava a stâ sentada su la sô scova. E colava jù di continuo, e alora, par no fâsi mâl, e dismonta de sô cavalcatura e si distira intal prin prât che cjata. E veva intor una stracheça straordenaria e tanta di chê sun che, se no faseva una biela durmida, e riscjava di colâ intun straplomp cun duta la sô scova. La stria cjocuta duncje si slungja sul prât sora Cleulas e, serâts i vôi, si fâs una durmida di chês che ti rimetin in sest intun moment. Intant las oras es passavin e la not stava par finî. La stria e durmiva la grossa, ma la lûs dal dì scomençava a fâsi jodi a soreli jevât e daûr des monts a sameavin colôr di rosa. Toni, il muini di Çurçuvint, intal fratimp al era jevât e si preparava par lâ a sunâ la cjampana granda che di solit sveava la int che era incjamò intal jet. Al beif una cjicara di cafè di vuardi, al magna un biel toc di polenta freida cul lat cjalt e po dopo al va a sunâ l'Ave Maria, ma lu fâs cun duta la sô fuarça, parcè che in duta la valada a si sintìs la clamada dal Signôr. A chel son, dolç ma perentori, di solit la int e salta fûr dai bleons par tacâ una nova zornada cul jutori di Diu ed encje i animâi i scomencin la vita di ogni dì. La cjampana di Çurçuvint, tant e tant, di chel dì e sunava incjamò plui fuart che mai, e si la sintiva fintremai a Sudri e sul Tencja di sigûr. A semeava che volès sveâ cualchidun che al durmiva incjamò, e duncje i siei glons i rivavin lontan lontan. Tant lontan che ju sint encja la stria russa che si svea di strabalç e duta invalegnada e jeva sù par partî, ma ormai par jei al era massa tart. La lûs era cetant clara e la nova zornada era biel za scomençada al son di chê cjampana benedeta. E propit chel son al veva gjavât a stria i siei podei magjics. Ormai jei era come una femina, come dutas chês atas. I restava domo una magjia di podei fâ e de pensâ di doprâla par svendicâsi. No savint cun cui cjapâsi, e scuen fâ in pressa par no pierdi encja chê ultima pussibilitât, e si dirîs viers la prima roba che cjata: il prât. Chel prât che la veva fata indurmidî e la veva tegnuda intai siei braçs, e jei no si era nencja visada che il soreli a stava jevant. A chel pont la stria e alça i braçs, cjalant a bas e dîs cuatri peraulas che conosseva sôl jei. Il prât intun moment al cambia colôr, al diventa zâl, arit, sec come un desert, e la jerba mulisita e sparìs dal dut. La stria russa e cjapa la strada di cjasa, a pît ben s'intint, zurant che sul Tencja no sarès mai plui tornada, e di sigûr al fos cussì, parcè che cul cjaval di San Francesc e varès metût un mês domo a tornâ tai siei paîs. La int di Çurçuvint, cjalant chel prât, un timp biel vert e dopo sec come una fuea d'atom, e dà il non e localitât Staipe, che forsit a voleva dî infeconda o forsit steppa, dal puest di origjine de stria cjoca, e lassù la jerba e no cres pardabon mai plui. Una considerazion tant e tant e ven spontanea. In Cjargna a son numerosas las localitâts ch'as puartin chel non particolâr, coma la Staipa di Davâr, la Staipa di Socleif e tantas atas, e alora tant i si domanda: ce puedial volei dî? La rispuesta e podarès jessi chesta: las strias bevudas a son forsi plui di una, e dulà che si butavin jù la cjoca e no cres mai plui la jerba. Ce disêso, che seti cussì? Di peones par un troi vignî jù fin a culì, e ai il fîl par cusî voi su canâl prest a durmî. Resta sola la cusina, nera nera fin duman, e la nape che busina conta il test di chel sovran.